Le máako' ka'ana'an, táan u yichíintik u k'íilkab. Ts'o'ok in ka'anal. Ya me cansé. Tu jóok'ol in k'íilkab. Estoy sudando. Táan u yéemsik u tsaatsel tumen polok. Jach polok tumen ya'ab u janal. ¿Sabes cómo se dice cansado en la lengua maya? Ka'ana'anen, si fuera yo. O sea, la terminación en se refiere a mí. Ka'ana'anen. Ahora, si tú estás cansado, diría ka'ana'anech. Ka'ana'anech, la terminación ech se refiere a ti. Ka'ana'anech, ka'ana'anen. Kin túuxtik te'ex ki'imak óolal. Kane'ex le maaya t'aano'. Jats'uts.